Campo A, Verona, Bergamo, Arezzo, Genova, Bologna, Treviso. Campo B, Brescia, Milano, Gleno, Parma, Firenze, Forlì. On non les deux premiers matchs officiels ji ɗin. Verona, Bergamo, gioca alle 9. Brescia, Milano, alle 9. Yo jam e kise woni e mooɗon, musiɓɓe. Haray mi hiwri kamɓe, innde mon e yettoore muuɗum. Hannde hiɗen ka nokkuure meɗen ɗo, Milan. Hiɗen arno Milan ɗo, non anndanɗaa hoore ma fii muraadu ko ɗon anndi. Hiɗen saatini ñalaande. Hiɗen wallini ko waali. Ɓay ɓe inni woo, si mbaroodi ndin aati ka nder ladde, kulle ɗen fof noototo. Awa jooni non, si saare njannde nden nodditi, cahi hedditiiɗi ɗen fof noototo. Hannde hiɗen Milan ɗo, fii no mi haalirani on non, hiɗon anndi ñannde le 16 août 2025, hiɓe saatini kamɓe kadi ñalaande maɓɓe nden. Hannde non hiɓe ari ɗo, ɓay hiɗon anndi ɓe innay woo, si a wondi e goɗɗo, ñemmbu mo ko moƴƴi kon, fii waɗugol moƴƴere e maaɗa. Ko hannde woni ñalaande tirage fii ballon on. Jooni non hannde non hiɗen yewtude ɗo, hiɗen, ɓe hollay en ɗo no tirage on woni feƴƴirde. Ko équipe ji honɗi e honɗi fottoyta ton? Hiɗon anndi, mi haalani on fii Treviso, mi haalani on fii ɓe Bologna, mi haalani on fii ɓe Bergamo, mi haalani on fii ɓe Firenze, mi haalani on fii ɓe Forlì, fii ɓe Parma, ɓe Arezzo, ɓe Genova, kamɓe Milan ɗo, ɓe Verona, e ɓe Bergamo, e ca'e waytayɗe non. Hiɗon anndi hikka ɗo, e 12 woni hawtude, ɗum woni 12 équipe, woni arde nootitoo waɗa ngal ñallal ɗon. Itti bimbi haa e kiikiiɗe, ko meeɗaa ka yi'eede, woni fuɗɗaade ɗo. Hikka no ɗen ɓe yeeso, ca'e hedditiiɗe ɗen, ɓiɓɓe meɗen ɓen, sincanen ɓe. Jooni non ɓay ɓe yi'i, kala ko jokkuɗaa fii ko yo heɓu laaɓa, ko fii ko yo juutu, ma waɗa laaɓal e muuɗum. Milan nodditi, hannde on yiyay ɗo hooreeɓe, anndaa hoore ma, mojobere, woni ko ko woni organisation no waɗee ɗo, woni o USG, Union Sportive Guinéens wonɓe Italie ɓen, hooreeɓe maɓɓe ɓen, aflamɓe maɓɓe ɓen, Modi Sadu en, Modi Ibrahima Ningalande en, Modi Ibrahima on, Modi Ibrahima Ba en, e ko waytayɓe e maɓɓe, iwruɓe Treviso, menen iwruɓe Bologna, ɓe Milan ɓen ɗo on, e iwruɓe ca'e hedditiiɗe goo kadi, meɗen ari meɗen fotti ɗo fii waɗugol nden ñalaande ɗo. Hollira jamaa meɗen on ko hombo e hombo saare ɓe fottata, kono kadi waɗa ɓeyda tokkere enɗan. Haray Milan no habbi on le 16 août, menen meɗen ton, taw onon siɗon ton, wata on tultu, ɓay menen men tultata. Jokkee men fii yi'ugol ko honno tirage ji ɗin woni feƴƴirde, ko hombo e hombo fottoyta, e winndanon en ka nder commentaire ji, ko hombo tañiɗon hikka, waaway foolude. Remen tun, Alla sankay en le 16 août 2025, e sengo Milan. Brescia. Io da Brescia. Brescia, campo B. Ino, o ƴetti ɗon goɗɗo. Verona. Verona. Ok. Toujours Mama. Ok, Bergamo. Un rappresentante vai mo. Ok, Udi. Bergamo va campo A. Ok. Quindi, ce qui fait que en wii ko ɗi ɗo ɗiɗi woni artaade match ɗiɗi, match d'ouverture ji ɗin, ɗum ɗo en anndi ko Verona, Bergamo e Milano, Brescia. Forlì. Forlì. Bologna. Ɗiɗi naati. Arezzo. Arezzo nder ton. Genova. Firenze. Treviso. Gleno. Parma. Ah, bene, bene, bene. Eccolo qua. Arezzo. Campo A. Gleno. Gleno. Campo B. Genova. Campo. Yarata ɓe nani. Campo A. Vice-président. Cottiɗo mawɗo a yalta e Italie. Questo va automaticamente gruppo B, Parma. Parma. Cosa vai? Guarda, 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 guarda. Io non lo conosco, ho fatto esame, manco. Bologna. Bologna, Milano. Heno ɗon. Mimi mawɗo ɓe maɓɓodira. Bologna. Te l'ho detto. È il Parma. Guarda, dammi tanto, Bologna stesso va a vedere il campo. Bologna stesso. Bologna stesso sceglie il campo. E sceglie il campo. Campo B, campo B, così imparate. Campo A. Campo A. Firenze. Firenze, campo B. Grazie mille. Come ne vuole da ultimo, secondo me. Treviso. Campo, bisogna scegliere il campo. Sempre. Sì, no, non ti preoccupare. Come qui. Stai dentro il campo B. Hai figurato. Mi mandano camera ni prima. Come dogui hiɓurde ɗi fof. Campo A. Campo A. Forlì. Campo B. Campo B. Campo A: Verona, Bergamo, Arezzo, Genova, Bologna, Treviso. Campo B: Brescia, Milano, Gleno, Parma, Firenze, Forlì. Sono le due prime match officiali di Verona, Bergamo gioca alle 9. Brescia, Milano alle 9. Ɗum faalaa ɓeyditande en ɗo tun, haray ko en wattan yila e section jarayɗi ɗi e équipe ji ɗin. Yen anndu ko wonɗen waɗde ɗo, ko wonaa en waɗde ɗum fii yo Treviso ar gaño, ma yo Firenze ar gaño, ma goɗɗo goo ara gaño. Objectif men on ko en tan yejjituma, ko en annduma toujours. Ko honɗum woni ɗum? Ko mottindirgol kala innaaɗo Guinée wonɗo e nder ndi leydi Italie ɗo, yen waawa fottude ñalaande wootere, wona fija jala hakkundeeji men, famille ji ɗin anndindira, ɓiɓɓe men wonaaɓe heɓeede ɗo, e miñiraaɓe men woɓɓe men jannduɓe, ɓe tawa e ngol laawol ɗo, hara enen si en feƴƴii, kamɓe kadi ɓe waawa arde. Ko ɗum woni objectif o organisation ɗo. Hay fuu e muuɗum alaa ko wonɗen gañaade. Donc, haray ko mi toroto section ji ɗin fof ko sensibilisugol joueur ɓe ɓe ardata ɓen. Si goɗɗo yenni neene on tigi ɗon nden ñande, yo muñ, yo wujo nebban nden ñande o yaha, parce que ko ɗon tun wawata gasude nden ñande. Ka yaasi hay gooto wawata yennude goɗɗo, goɗɗo wawata waɗde goɗɗo goɗɗum. Donc, haray mi toroto représentant chaque section yo yewtu ɓe, sensibilisa ɓe wondema rien n'a gagné. Enen ko woni gaño, ko gañotoɗen kon ɗo fof ko si jama on fof ari, ɓe fof ɓe wallito kadi ɓe hoota, hara en gañindirat, hay gooto gañaki, mo ɓe hewtita ka muɗum. Toujours ko ɗum ɗon ɓurtata en ɓeydude e jonni, e jonna en juuɗe, ɓurten yurmondirde kadi, parce que ko ɗum ɗon objectif on, na goɗɗum woni e muɗum. Woni duuɓi heewɗi o no waɗeede, kono so yii toujours no continue, ça veut dire ko piihun kelɗukun woni ko jokkuɗen. Haray miɗo toro jama on fof, kala arɗo ma arayɗo ma mo addorta, hiɗen anndi jananɓe haray no e meɗen, peut-être haray mo bee no Allah tagiri ɗum non, ko wiyata kon haray mo bee e jikku muɗum on, kono haray nden ñande miɗo toro wasiyo jama on fof e jippingol nde ñande ɓernde mum nden waɗa ka ley loonde. Surtout, surtout enen wonɓe ɓen yeeso ma arayɓe ɓen, ko en anndu objectif men on ko ɗum ɗo. Ko yen muñño nde ñande. Neene men yennete, mawɓe men yennete, en yiyay piiji ɗin fof, kono enen ko yen muñño, parce que ko en faala yo Italie wonugol nga ɓe innata pays, premier pays e nder Europe on, waɗa ɗo sifa ɗi piiji ɗo, kono ko innete kon waɗugol hara tawa mbuuɗi alaa e mum, mbuuña alaa e mum, kono ko juste fii yen waawa fottude fija jala. Min haray ko ɗum ɗo mi wawata ɓeydude. Ko bari ko mbiyte ka ɗo, ko président men on haali ɗo, ko fijundaaru woni en e addude, fija jala fii no anndindiri en. Donc, hara jama on fof no tola, kala aroowo yo ardu en paix, on faami. La nganndi mettereeji buy heɓoto, hiyoto toon, mais jama on arayɓe ɓen fof ino tora, vraiment, aray ko ɓe muññondir, on faami, hara gere waɗaali, e fije jalen, waynondiren kadi hoore jam moƴƴere, aray ko noon tumi mari ko mbitta ɗo. Rahmatullah, kono gila ɗon noon, président e vice président mo yewtani en ɗo, haray ko en faamu ɗum ɗon. Haray déjà, na première édition on ni, ko quatrième édition on, haray woɓɓe e meɗen no wowi arde tawta ɗum ɗo. Haray hay si ɓe mari ga hoɓɓe seeɗa, ko seeɗaɓe. Haray ko en faamu souvent objectif on. Haray si a yii en watta coupe, waɗen toon mbuuɗi, en yiɗa argol toon, inna ko fii ɗin mbuuɗi on ko faalaɗen. Ko faalaɗen ko fottugol fija jala, ɓeɗe jokke ɗen ɗan ɗen. Haray déjà yewtama ɗo fof, haray ɗen torondira toro hoɓɓe ɓe addorten ɓen, yeetogol ɓe ko honɗun sababu on. Ɓe renti ɗe waɗde piiji buy, ɗe financement mbuuɗi buy, walla assurance ko wiyata noon, kono ɗum ɗon fof e yelaaki heɓugol hay haaju muɗum. Haray ɗen torondira wakkilagol joua ko terrain toon no duwa jouirede noon. So tawi ko woodi barmiɗo goɗɗo, yaafondire. Hara goɗɗo jouira ɗon ɓernde, hawre ɗon ko tata bonana e ñallal ngal, yo Allah dandu. Haray ko ɗum ɗon, haray onon tawaɓe ɗo fof mi weltanama, on jarnama.